Welcome to today Fresh Manna. Now you see it, now you don't. Jonah 4:6 to 10. Then God make one small plant grow cover Jonah so that he go fit rest well. So Jonah happy well well because of the plant. But the next day, God send one worm come chop am, destroy am, come kill the plant. When sun start to shine, God come send one hot breeze come from east. The sun dey shine for Jonah head and he nearly faint. So as Jonah dey vex because the plant wey dey cover him head don die, he come say, "E better make I die too than to live life like this." But God come ask am, "Which right you get to take vex because of this small plant?" Jonah answer, "I get every right to vex till I die." Then God come tell am, "If you dey vex say I kill plant wey you no, wey grow for the night to cover you, come die the next day, wetin come be your own wey you no for plant, wey you no grow, wey you no do anything for?" E get times for life when something go just appear and suddenly e go disappear. E fit be blessing, breakthrough, relationship, position, comfort, and before you know am, e don disappear too. Now you see am, now you no see am again. That na exactly wetin Jonah experience outside Nineveh city. After he preach judgment, Jonah come sit down, dey wait, excuse me, dey wait make him see wetin go happen. Bible say the Lord God come prepare plant, make him grow cover Jonah head, so he fit shade am from the sun for verse 6. Jonah happy well well for the plant. The comfort come come expectedly, come come in time and satisfy am deeply. But the next morning, God prepare worm wey attack the plant and the plant come wither, come die. Then he prepare hot east wind wey come make the sun beat down on Jonah head, so tey he come dey weak. The same God wey give the shade allow am disappear. The same comfort wey look permanent turn to temporary, joy turn to anger, and him relief turn to frustration. This moment expose one truth wey many believers dey struggle with. We often dey celebrate the gift more than the giver. Jonah rejoice because of the plant, but he no rejoice because of God mercy for Nineveh people. He value him own comfort pass the souls wey God want to save. The plant na lesson, one living parable, wey show say Jonah dey earthly, he like him earthly comfort and the fragility wey dey misplace, wey get misplaced priority and wetin e fit cause. God ask Jonah, "E right for you to vex because of the plant?" For verse 9, Jonah say yes, but God answer am with gentle correction. He say Jonah get pity for the plant wey he no plant, water or grow. Yet he no get compassion for the people of Nineveh, according to verses 10 to 11. The plant dey temporal, but the souls of the people na eternal ones. This na the heart of the message. God sometimes dey give us temporary comfort to expose permanent issues for our hearts. Sometimes God dey allow something to appear, job, relationship, season of ease, no be because na the final blessing, but because na tool for teaching. And sometimes e dey allow am disappear too, no be punishment too, but as revelation. The plant no be the problem, na Jonah heart be the problem. The disappearance of the plant reveal wetin Jonah value pass. We see this pattern throughout scripture with Abraham and Isaac first. God give am Isaac, then ask Abraham make he lay am for altar for Genesis 22. The test no be about Isaac, na about Abraham heart. Job wealth and health. Now you see am, now you no see am again. Yet, Job declare for chapter 1 verse 21 say, "The Lord don give and the Lord don take away. Blessed be the name of the Lord." The manna for wilderness appear every day and disappear every day, according to Exodus 16. God use am to teach dependence, no be comfort. God no dey cruel. Him dey intentional. He dey use temporary things to reveal eternal truth. He dey use comfort wey dey disappear to expose hidden attachment. He dey use sudden change to shift our focus from wetin dey fade to wetin dey everlasting. Jonah love the shade pass the soul. He love comfort pass calling. He love the temporary pass eternal. And God, for his own mercy, disturb Jonah comfort to restore Jonah perspective. What about you? What if the things wey dey disappear from your life no supposed to ever stay? What if him purpose na to teach, no be to remain? What if God remove am to reveal wetin you no fit see when e still dey there? Sometimes the plant must wither so the heart fit wake up. Sometimes the shade must vanish so the soul fit grow. Sometimes comfort must shake so you fit embrace am. I fit testify to that. God no be just a God wey dey give, he be God wey dey grow us. And growth dey come through things wey dey appear and disappear. The question no be whether the plant go stay. The question na whether we go learn wetin the plant come teach us. Reflection question: which plant for my life I don dey celebrate more than the God wey give am? How I dey respond when God remove temporary comfort, with trust or with frustration? Which deeper lesson God fit teach me through something wey dey appear and disappear? Prayer. Father, open my eyes, make I see the lessons behind the blessings wey you give and wey you remove. Help me value your heart pass my comfort and your purpose pass my preference. Teach me to trust you for every season, whether things appear and when things disappear. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share this message. You fit share this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed for the ministry to help us carry on with the work of the ministry. Or you fit follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. You fit email us for teamwomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.